Dia pung sodara sendiri. Kotong pung orang. Kotong pung orang, kotong Soe, dan terakhir Soe kami basodara. Dia punya salah satu cita-cita yang belum tercapai, dia bilang, dia kepingin sekali pi di Jepang dan main film di sana. Iya, iya. Bukan. Beta tanya film apa, dia bilang, film apa sa, tapi intinya yang dia pung peran itu yang suami selalu bikin jatuh. Langsung saja kita panggilkan Bozhan Sanam. Ya, betul seperti tadi Ana Lotek bilang, kalau dia sudah 10 tahun ber-stand up di sini. Dan dia konsisten sekali dengan mengkampanyekan bahwa Rote itu putar balik. Beta pernah sarankan kalau bisa jangan lagi, nanti orang tahu kalau Rote itu putar balik. Kan kasihan dengan ini pendeta-pendeta dong. Ya, selamat malam semua. Bagi yang belum kenal beta, selama ini bosong di mana sa? Perkenalkan, beta Bozhan dan beta dari Oelbubuk. Oelbubuk itu adalah salah satu desa di Timor Tengah Selatan yang sampai detik ini belum semua tempat tersentuh jaringan telepon. Itu fakta, beta omong fakta. Di rumah itu kita bersyukur dapat satu titik saja dan itu persis di beta pung kamar. Iya. Itu pun bukan 4G. Kadang-kadang H+, tapi dia lebih sering tu E. Satunya kek kasihan begitu. Jadi, karena sinyalnya hanya ada di beta pung kamar, itu repotnya kalau kita pas kumpul keluarga, anak-anak semua kumpul itu, pasti semua HP itu sandar di jendela kamar, di beta pung jendela kamar. Jadi tinggal nanti dengar sapa pung HP bunyi baru dia datang lia. Itu beta senang karena sinyal ada di beta pung kamar, tapi yang bikin beta sonde suka itu ketika beta bawa pacar di sana dan harus nginap. Pas beta lagi asik-asik dengan maitua, adi laki-laki masuk. La lu mau masuk bikin apa le? Coba lu cepat-cepat keluar sudah, mengganggu sekali. Beta mau telfon. Mau telfon cepat, keluar sudah. Jadi telfon sekitar 1 jam, dia keluar. Dia keluar, pas beta mau asik-asik lagi, asik-asik bacarita ya. Lanjut mau asik-asik, tiba-tiba bapa masuk lagi. Wah, ini bapa mau buat apa masuk sini lai? Kau diam, bapa mau telfon. Tumben bapa batelfon sampe sekitar 2 jam, beta su curiga ini sonde baik. Maitua sampe su perasaan, yang awalnya tidur, dia sampe bangun ko duduk sana di tampa tidur ni. Kan sonde enak bapa duduk batelfon, situ lu tidur panjang kan sonde enak. Jadi maitua ini su duduk sa ko dengar, dengar, dengar. Beta mulai perhatikan bapa pung HP ini ternyata mati. Dari tadi tu omong sendiri. Beta baru tau, oh ini cara mainnya begini. Itu memang sengaja bapa cegah beta pung niat jahat. Beta pung niat jahat di ini perempuan dan juga sekaligus untuk menjaga supaya rumah tidak sawan. Begitu kira-kira bapa pung alasan begitu. Oh, ternyata begitu. Kan bilang dari tadi aman. Besoknya, jadi dari malam sampe pagi itu, beta deng maitua abis di foreplay sa. Iya, jadi karena nginapnya harus dua malam, nginapnya harus dua malam, jadi maitua bilang, "Kaka, kalo bisa jang pake foreplay." Beta bilang, "Oh bisa, mau langsung sa ko?" "Iya, langsung pulang Kupang, sa mau keluar." Jadi memang kita tu memang sangat membutuhkan yang namanya sinyal. Belum semua tempat ini tersentuh sinyal jaringan telepon. Kalau di Kupang ini, tidak semua orang percaya, tapi banyak orang tahu bahwa kalau sinyal hilang itu pasti ada pejabat yang datang. Betul ko sonde? Betul. Ya, tiba-tiba WA tidak terkirim, apa segala macam, ini pasti ada pejabat datang. Kalau seandainya pejabat datang tu identik dengan hilangnya sinyal, waktu beta pulang, aduh, tu beta kayak biasa-biasa sa. Ya. Beta tidak merasa diri seperti yang datang ini adalah Bozhan Rakabuming Raka, tidak. Dikawal oleh Mayor Teddy sana, tidak. Beta merasa diri biasa. Iya, karena kalau seandainya hilangnya jaringan itu adalah salah satu persyaratan pejabat harus datang, Oelbubuk harusnya banyak pejabat yang datang. Tapi sampai detik ini belum ada. Pernah ada, tapi itu waktu kampanye. Waktu kampanye itu banyak sekali yang datang. Ini sebenarnya mau singgung sapa, tidak ada di sini ya. Beta tidak mau menyinggung siapa-siapa di sini. Beta mau kasi tau, beta ini dalam sejarah pemilu, beta ikut pemilu dari awal, beta pung pilihan tidak ada satu yang menang. Mulai dari pilih bupati Soe, beta pilih orang lain, yang naik orang lain. Gubernur, beta pilih Pak Esthon Foenay, itu waktu yang naik Pak Viktor. Presiden, beta pilih Prabowo, yang naik Jokowi. Jadi belajar dari pengalaman itu, baru-baru beta pilih Anies. Ini itu belum tahu ya. Jadi itu beta pilihan. Beta mau tanya teman-teman dong di sini, apa yang ada terlintas di bosong pung kepala ketika liat pejabat duduk makan di pinggir jalan? Apa kira-kira? Pejabat besar duduk makan pisang rebus atau kacang rebus di pinggir jalan. Ada yang bilang merakyat, oke. Ada yang bilang dia mau mencoba untuk hidup sederhana, oke. Tapi beta lihat itu sebagai pencitraan. Itu pencitraan. Kamu pernah lihat Pak Jokowi duduk makan pisang rebus di El Tari? Itu by design, itu semua disettingan sebenarnya. Mana ada 01 Indonesia duduk makan asal makan. Sebelumnya kan disterilkan dulu, Paspampres datang periksa, tim dokter kepresidenan harus datang uji kelayakan, baru dikonsumsi oleh presiden. Karena pernah datang di Kupang itu mau makan ikan panggang, cek ikan satu pasar tu tidak ada yang layak untuk dikonsumsi. Dari kesegaran daging, dari, pokoknya tidak ada lah. Jadi harus datangkan dari perairan Flores, kalau tidak salah itu waktu dengan helikopter ambil. Bayangkan sampai segitunya dan kamu masih percaya itu adalah merakyat. Ini beta sering lihat dan itu, oh, ini ternyata gimmick sa. Supaya orang bilang, "Oh, ini lebih dekat, lebih dekat." Beta bayangkan, seandainya seorang Presiden Jokowi sementara pidato lalu tiba-tiba tumbang karena mabok ikan. Cek-cek begini, ternyata Paspampres tu batarek ekor ikan. Orang harus kasi minum, apa, minyak kelapa murni lai. Jadi, Kepala Biro Pengelolaan Istana Negara itu namanya Ibu Darmastuti Nugroho atau lebih akrab disapa, dipanggil Uti. Ini kata tidak mau ada penekanan. Itu beliau pung nama. Memang bagi orang Kupang kesan agak kasar. Tapi itulah beliau pung nama, biasa apa, lebih akrab dipanggil Uti. Itu, beta sempat berpikir kalau seandainya presiden sekarang ini bukan Pak Jokowi, tapi orang Kupang misalnya, presiden itu orang Kupang, katakanlah Om Siril, amin, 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 kan sa Om. Kan kita tidak tahu, semua ini tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, ya. Amin. Orang jual pisang saja jadi ketua partai, Om Siril ketua stand up comedy, bisa jadi menteri ini. Jadi katakanlah yang presiden itu orang Kupang. Terus makan dan makanannya enak, Utinya dipuji. Uti masak enak, ya. Atau sebaliknya kalau makanan tidak enak, Uti masak karmana ni? Itu kalau presidennya orang Kupang, kalau presidennya orang Kupang. Kalau Om Siril yang presiden, dan apa, juru masaknya itu Naris. Kalau masakan tidak enak, kalau ini Uti, Naris mana ni? Naris Uti di mana ni? Jadi, beta sering liat, bukan sering liat, beberapa bulan yang lalu. Oh, kemarin, bulan kemarin, setelah pemilu dan beberapa caleg yang gagal, terpaksa harus bongkar kembali itu pompa air yang sumbang waktu kampanye. Kenapa ini caleg dong? Ini kayak identik sekali dengan bantuan pompa air. Bongkar. Dong ada di beberapa titik tu bongkar pompa air. Salah satu tempat itu beta datangi, beta bilang di ini masyarakat, beta bilang, "Om, minta maaf e. Ini kali beta dukung caleg, beta pro dengan caleg, memang harus bongkar. Om dong ni sonde ada hati. Orang su pasang pompa air, su bantu bosong. Ya minimal satu suara lah kasi dia. Tapi ini kok tidak ada sama sekali." Ini om bilang, "Makanya lu bilang di lu pu caleg itu, kenali dulu kita pu kebutuhan apa, jang datang asal pasang pompa air sa. Kita di ini kompleks ini sumur bor semua. Jadi dia pasang itu pompa air sa, tidak ada manfaat sama sekali." Jadi memang harus kenali. Ini caleg-caleg apa, kampanye su lewat, tapi beta mau bilang kalau suatu saat teman-teman di sini ada yang caleg, kenali dulu kebutuhannya apa. Misalnya di Oelbubuk, nah, yang dibutuhkan adalah tower. Ini beta kampanye, ini kepala desa yang titip ni. Kita memang susah sinyal, betul. Geser sadiki mati, itu orang GSM tu di katong sudah. Beta, kalau ada caleg yang bangun tower di Oelbubuk, jangankan caleg, gubernur saja pasti dia tembus. Itu beta yakin. Ya, susah-susah sinyal, tapi di beta pu kamar ada sinyal. Dan puji Tuhan, ketika beta ada di Kupang juga komunikasi lancar. Sinyal ada di mana-mana, jaringan ada di mana-mana, bahkan tidak sempat isi pulsa juga bisa nebeng wifi di kawan, bisa nebeng wifi di kantor-kantor dong bisa. Tapi sekarang kan di kos juga beta su pasang wifi. Wifi-nya itu sangat kencang. Saking kencangnya itu kalau pake nonton bokep, kita baru buka begini, orang su pake kembali pakian.